Nkento umosi wakala natanga madia, ntangu mvita yakala kuMbwila. Mama Mafuta mu sipatala Mposo. Mpeve imukulumukini. Mukembi vo, lomba dio kwa Bakongo, bavanga makabu ma bisambu, mu sambidila nsi. Ah, bikisa molimo na yo, makambo pamba tusa. Bakamba vo mono Nzambi a Mpungu yabavana Kongo, kimvwama yatula kuna, kifwiti kubatomisa mu kinsuni, basadila nsi, bisambu bia sambidila nsi. Mais lomba ya Kongo, bakatula kitantu, bawisana. Yaya Mafuta, bavokisa kabu diandi. Wayantika zieta, bele ku zandu dia Mbala, Mbala i zandu dia Banana. Banana ka nkumbu ya Bakongo ko, mu ntangu a bakulu beto Mbala bakele yo bokilanga. Mais mu ntangu mindele bayiza, mankondo mamingi makele tuka ku Mayombe, bakele kwiza sumbanga kuna Bololwe, kuna tala mankondo mamingi na mingi, ya kuna zi banane, banane, banana. Banana ka nkumbu ya Bakongo ko. Mbala, zandu dinene diakala kuna, mama Mafuta wele kuna. Yandi bakamane mpeve, banlombele mu sikimisa Bakongo, kika nasa, kuna bavo zandu dia nsona diena ye kuna, wele ku zandu. Bantu bameni kutakana, e bayaya ludimba, e ludimba, vovele, vovele, vovele. Bana vutuka ku mavata, e ko ku tukele, ngunza mosi nkento kele kuna, tala ma kakembi, tala ma kakembi. Yaya Mafuta wayenda ku zandu dia Mbala, wayenda ku zandu dia Mbata, wayenda ku zandu dia Mpumbu, wayenda ku zandu dia Manianga diaka ku ndambu a Luozi, wazieta, wazieta, wazieta. Makabu ma bisambu masaluka mamingi na mingi mu nsi, bantu bayantika nionga, lomba kwa bakulu, kidi vo lusakumunu lwiza, Bakongo basikama, bawina, ye kinkole kiakatuka. Ntangu yoyo yo. Mwana nkento mosi, nkumbu andi Vita Kimpa. Se diandi ye ngudi andi bakala mu dibundu dia mpelo, mu congrégation ya Saint Antoine, Santo Antonio. Kuna bakele kwenda sambilanga, vema beni bakala kuna, se ye ngudi. Bawu diaka bamona ko, mais mama Mafuta kakembi vo tasambilanga nsi. Kuna beto ya congrégation ya Saint Antoine, mbote mwa yantika sambila nsi. Ni bayantika sambila nsi kuna. Samu bu walwaka kwa bampelo, kuna te kuna kwa beno diaka bu lumanisi mameno, basalanga kuna, tiawu basambilanga kuna. Bampelo bafwema, ni bakanikina vo, kwaku kazole samu yeno meno ko. Bakongo bakala kuna, bakabane mu ndambu zole, bo bakala balemvuka, batoma dia mungwa wa kimpelo, bonso ngombe kadianga mungwa, kukulemvulanga, bayambula mu sambidila nsi, babakama ni mpeve ya milumba, trembling, buzengi. Mpeve ya nlongo, ka yena kintwadi ye. Wamana mona muntu monanga wonga, ka kena mpeve ya nlongo ko. Kadi mpeve ya nlongo, même mwa dose sa fioti, grain ya sable, sa fioti, zikulumukini, diambu dia zikavanga muntu wa muntu katula wonga. Muntu wena mpeve ya nlongo, kamona kwandi wonga ko. Kana futu muna mizeti, muntu yo abangaka te, mi bakukanga ye muntu yo. Wonga ka wena ko. Mpeve ya wonga, ka yena mpeve ya Tata Nzambi Mpungu ko. Buna bankaka babaka mawonga, bayambula, yaya Vita Kimpa ye babakala bankaka ye matoko mankaka babo, a beto fweti sambila nsi eto, mu beto katuka kweto kwa mpelo, twa tavanga kabu dieto dia nkaka. Bele vanga kabu dia nkaka, mu bakala vema beni ku congrégation Saint Antoine, batala ma ko, oh, bana ba Santo Antonio, beti luta ya Vita Kimpa. Bana ba Santo Antonio, yandi bo mais beto katukidi kuna. Bayantika sambila bonso bobo, mboki yandi ya Vita Kimpa, ubeti sambila, wayantika zakama, wayantika baka mampeve. Zakama, zakama, yantikidi bikula misamu. Allez, mwa mfundu kati beto, jeune fille, monsieur, 21 ans kena, kuna kansi, yandi, hein? Yandi, songeno photo kwa mbuta Malembe, katala ya Vita Kimpa. Mfumu yandi ni mama yema. Yandi bo jeune fille mosi. Yandi kuna zakama kazakamanga, o yantikidi zakama, bikula. Mbuta Malembe, kusi kiaku kiaku yema. Mfumu yandi ni mama yema. Wayantika zakama, wayantika zakama, e bazimunina yaya Vita Kimpa bakamane kimbevo. Bakama kimbevo, bansadisa, bansadisa, kimbevo kaketi manisa ko. E lumbu kiankaka, fwidi. Mwangi nsangu, mavata makutakane, Kibau mwana nkento mosi 21 ans, mimvu 11, wafwidi koko. Mais babu ka tuna fika kunzika ko, kadi se diandi mu nzietolo kayele. Na vo se diandi wele mu nzietolo, ka tuna fika kunzika ko, filiseno bantu benda basosa se diandi. Bayenda sosa se diandi, se diandi bu kayiza lwaki ku vata, kuna mvumbi mene sa bilumbu bitatu. Tata bu kavwa, ma kavwa banza sia mwana andi, mboki ni babaka nzila mu kwenda kunzika. Bakutu zangula mvumbi, zibudi meso, yantikidi vova: Ki kiaki, diambe nge fwa wafwidi, mono kiafwidi ko. A beto ngudi za bakento zayi kufwilanga muntu. Ni mono kiafwidi ko. Bu yakala monanga nitu mpasi, yamona mvaikidi vava va mbata ntu. Mboki mbwene nsisidi nitu va ntoto, ye ni yenda ku nsi ya mosi, nsi ya ntoko beni, bakulu yenda bwana kuna, bakulu bobo bo, ni bansakumuna, bakulu bamana nsakumuna, bamana mbieka, ni bankamba vo yavutukisa ku Kongo, ngienda yasikimisa Bakongo, twatungula Mbanza Kongo, mboki twasola ntinu wa mpa, ntangu yo mono salu kiame si kiamanisa. Buna salu ki bamvene, sikimisa Bakongo, tungula Mbanza Kongo, ziona bidimbu bia kintinu bayiba kwa bampelo, vutula bio ku Mbanza Kongo dia Ntotila, mboki sola ntinu wa mpa, bu ngina kumbieka, mono salu kiame kimanisi. Salu kiokio bamvana mono mpe, sikimisa Bakongo, yonzikisa, mboki si yabieka ntinu una yala Bakongo. Ntinu ngina bieka. Yaya Vita Kimpa wakutikisa zintwenia za vata diandi. Yandi vo, tuka lumbu kiaki ki lwiza lwabakanga malongi kwa mono, bu lumeni baka malongi, lwendeno ziete mu mavata, mu kwenda longi malongi momo mo. Bakongo bayambula kitantu, bayambula maketo, tuwizaneno, ka tekanga nsi kwa bampelo ko. Ema, ema, tukubameno mu tungula Mbanza Kongo dia Ntotela. Ntinu mosi fweti kala. Bizi baka malongi kwa yandi, eti kwenda mu mazandu, kwenda mu mavata, longa, sikimisa, sikimisa, sikimisa. Lumbu kiaki ya Vita Kimpa katelama kwandi, yandi vo, bwabubu, beno bantwenya, bongeno bitanzi. Va mbata mongo wa Kongo dia Ntotela, kwenda vana vakala mbanza kintinu, yakituka mfinda, kuna tuna kwenda sambilila. Mi nateno bitanzi, e zinsengo, e biabionsono. Ya Vita Kimpa wele kuna, mfinda ya nene, yandi vo soleno va fulu kiaki. Bameni sola, luntungila nzo. Mvita, bantu bamana tina, mwana nkento mimvu 21 yandi wonga nkatu, militaires za Lukezo zikwendanga kuna, ba Portugais bavondanga bantu kuna, kio bantu ka bana vutusa kuna ko. Yandi wele kuna. Beto wa ma ngeti kamba. Bayokele Mbanza Kongo. Lukezo fidisi militaires zandi bakenganga zunga kiokio ki vo, ka luna tungulula capitale yeno ko, ka luzi yonzama diaka. Bu lwakala zakama beno ye wonga, mwana nkento mimvu 21 yandi vo, ndolono kuna, mono kuna ngina kwenda. Wele kuna. Zengeno minti, hateno fulu kiaki ki, luntungila nzo, mono bwabu vata diami i diadi di. Beno yandika kwizanga mu baka malongi, kulumuka mongo wa Kongo dia Ntotela kwenda longi bantu, nate ye nsilu zina lungana. Buna, lumbu ka lumbu. Nlongi mia ya Vita Kimpa bameni sala sambila va mbata mongo wa Kongo dia Ntotela, basidi vwata mpu zau, yoyo lumweni, tambala kia nsanda, kiaki kena ya Vita Kimpa ku ntu, bia buna bakele vwatilanga, basidi kio vwata bonso bobo, yandi kibeni ya Vita Kimpa toujours tenue ya vert, kimbundi kia vert. Ye kima kiandi kiokio kia nsanda, kia jaune, va mbata ntu. Mvwatulu zozo za mambu zena, ka lubanzi ko bu yayi mode, ka mode ko. Nlongoki na yaya Vita Kimpa balweki va Mbanza Kongo, yandi vo, ka ngina katuka diaka vava ko, biza bavonda. Kansi ngeye, ye ngeye, ye ngeye, lupasula zi boulevards va Mbanza Kongo. Lupasula zibalabala. Somika bitungu, zimpangu. Ngeye lupangu lwaku lwalu. Ngeye longo diami lupangu lwaku lwalu. Ngeye e luna. Zimpangu kayandi tuba kabila vana. Muntu muntu katunga nzo andi. Nzo ziyandikidi telama, ziyandikidi telama. Bana manisa bakulumukini mu mavata, kwenda longa nate kwaku, nate kwaku, kwenda nate ku Manianga, longa. Bantu batambudidi nsamu, bana kwiza ku Mbanza Kongo, bamuveni lupangu, bamuveni lupangu, à un moment donné, 100 000 habitants ku Mbanza Kongo. Ya Vita Kimpa bu kamona vo bwabubu nsamu tomeni mwangana, Mbanza Kongo vutukidi tungululwa, yandi vo, kima kisidi bwabubu, kima kisidi bwabubu, i mu ziona bidimbu bia kintinu bi banata, bia nkaka ku Bula, bia nkaka ku Kibangu. Mu dio mpangi zame, kitembo kia nene kianikuka ku Kongo, e malongi ma yaya Vita Kimpa. Kinunu kimosi kia nkento mu zivata dia Mpozo, yaya Mafuta. Yandi watekila mu kwenda sikimisi ni bantu. I mu diambu dia yaya Mafuta bayaya Vita Kimpa basikimina, ye vanga kabu dia bisambu. Kinunu kia nkento mimvu 75, yaya Vita Kimpa 21. Kinunu kiokio yonzekese nlongoki miandi miamionsono vo, ndolo twatala ntekolo ami Vita Kimpa ku Mbanza Kongo. Yaya Mafuta kalwaka kuna ye bantu bandi babingi na bingi. Ni bawizana yaya Vita, yandi vo, kabu dieto dieka kabu dimosi ye ngeye. Kansi mono ngieka wanuna, nge menga makinu ma nkunzu, nge kala mfumu kwa kabu diodio. Yaya Vita Kimpa, ye kabu dia yaya Mafuta, masangane, ye makabu mamole mayantikidi nata nsikumusu ya ngolo beni mu nsi, e mu nzo Nzambi za bampelo. Bavilakane mu tanga Bibila yasala kubasonekena ku binsenge. Ya bavilakane mu tanga, bana lwaka kuna, yaya Vita Kimpa kaka beti singa, beti vo, e tangeno Bibila. Yandi kaka beti finganga, a lukeba, yandi nkadi a mpemba, ka lulandi ko, excommunication, Abraham na meka ebu, bavilakane Bibila, yaya Vita Kimpa. Yaya Vita Kimpa, yaya Vita Kimpa. Yandi vo, bwabu Mbanza Kongo itungulu. Bwabu nganu, bidimbu bia kintinu bifweti lwaka ku Mbanza Kongo, kidi vo bu tuna sola ntinu, twamvwika mpu, sabala, biabionsono bia mantinu. Kansi bampelo babaka bio, banete bio ku vula dia Soyo, bakaba bole, ndambu baveni kwa Ndompetelo, teka lunda ntete biabi bie, ndambu ka tuswekele, buna nunga mwita kudikila. Ndambu yankaka baveni kwa Ndonzwau, teka lunda, buna nunga mwita kudikila, ya babole tu, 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 ntangu yau bafweti kufa, tu, tu, bau na bau kwa kufana kwau, bo kinzenza weti nwanga kafe kiandi, Baniangalakata oyo, mu nwanga kafe kiandi kena, buna tu, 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 bavilakane mvita Mpungu wa Kongo, fingasananga kwau, nwanasananga kwau. Ya Vita Kimpa fidisi nongo kiandi ku Kibangu. Kwa Ndompetelo, vutula bidimbu bia kintinu, vo kuzolele bakatumbuka bakulu ko. Fidisi nganda, nganda ya Vita Kimpa ko. Sabala keti kwita ku Mbanza Kongo, tiana tabu. E muketi kaka mboka. Wamona bo kuya kutula. Ukana sala, Père Bernardo da Gallo, yandi vo ngeye, qui n'est pas digne d'un croyant catholique, hein? Tusolele, ngeye muntu wa mbuta beni, mwana nkento wa mimvu 21, une petite fille, fila nsamu, ye nge kwenda kwa yandi, abo mbila yoyo yo, abo mbila yoyo yo, bo mbila yoyo yo. Ndompetelo, bweni. Ndonzwau mbila mosi. Ya Vita Kimpa kana fila zintumwa kuna, tambulidi mu kwiza, Père Lorenzo da Lucca kalokolo mu vwandila kuna. Sobele kwandi diaka. Ya Vita ko, mono kibeni kina kwenda bwabu ku Kibangu. Bu kalwaka kuna, bakianzala, Père Bernardo da Gallo wizi bwabana ye ya Vita Kimpa, mu teza mu kumuvweza. Vita Kimpa, hein? Ni ngeye ukambanga ufwanga ye fulukanga, ukwendanga ku zulu, kansi unkambe, kana mono nzeyi vo bandombe ka bena ku zulu ko. Basantu babonso mindele kamina. E buna vo nge ku zulu ukwendanga, unkamba basantu bakwa bandombe bena kuna. Ya Vita Kimpa yandi vo, mono ku zulu ikwendanga, mais kuna ku zulu, ye zimbasi ye mindele, ka bena bandombe ko, ka bena mindele ko. Kadi ntemo bena. Mvutu mu minsamu miankaka, ya Vita veni mvutu miankaka, miankaka, bamukumbidi lozi. E bazimuna, ya Vita Kimpa lweki ku Palais Royal ya Ndombele. Bamokene yandi, bamokene yandi, bamokene yandi. Kuna bampelo bameni tulanga songi songi, kuvani bidimbu ko, kuvani bidimbu ko. Bamokene, bamokene, bamokene. Yo, wakala kuna, wakala, kata malanda yandi, une jeune fille de 20 ans, mais ka yandi ko ti vwa mu nitu andi yo. Kabonga bidimbu, yaya bidimbu, yandi. Mambu, mambu. Ya Vita Kimpa kasala bio baka, vutukisi ku Mbanza Kongo. Nkembo wanene beni wakala kuna. Nkembo wanene beni. Nkembo wanene beni. Ndompetelo, bu kavana bidimbu bia kintinu biakala yandi kwa ya Vita Kimpa, lumbu kialanda, kengi bifunda biandi, mono ngiele kwami ku vata diame. Donc, katukidi ku vula dia bampelo, mono ku vata diandi. Vata diandi ku Divululu. Kayenda kuna, bampelo balendi kuna. Nsoni weti kutufwisa, vutukisa ku vula dia bampelo ku Kibangu, kintinu kiaku, kintinu kiaku. Yandi vo, ka ngina kwenda kuna diaka. A kansi nge sekele zingi twakusongele, bo ka diambu ko. Lubokisa minkwikizi mia bampelo na mu tunga kiaki. Bantungidi Palais Royal ku vata diandi. Buna kuzolele kwenda diaka kuna ko, nge kaka ni ntinu kansi, vwandanga kwa ku vata diaku. Ya Vita Kimpa wele ku Bula. Babwabane Ndompetelo. Kuna mankoma meni kotanga, kalwaka kuna, wamumokisa, wamusonga mambu, e bazimuna Ndonzwau bongele bidimbu bia kintinu, bia kavutula ya Vita Kimpa. Ya Vita Kimpa vutukisi ye bio ku Mbanza Kongo, e zayisi vo bidimbu biabionsono bia tumeni baka. Mbanza Kongo i bayoka, imeni tungululwa. Kibisidi bwabu, ntinu wasolwa, kavanga luyalu, ye yala kanda dia Kongo. Mu ngonda ya mai, ya Vita Kimpa ye ya Mafuta bayenda ku Nsoyo, à 200 kilomètres de Mbanza Kongo. Mu malu, mu kwenda salisa nsikumusu, sikumusa Bakongo. Bamanisi lukukulu ku Nsoyo, mu ngonda ya mai, bavutukisi ku Mbanza Kongo mu malu, kola ya Vita Kimpa yandi vo. Kalwaka kuna wizi bwana madubi ma mavata ma Bakongo. Kadi mfumu za makanda kabokisa ku Mbanza Kongo, kidi vo biza. Katuka ku Nsoyo, wizi ku Mbanza Kongo, wizi bwana mfumu za makanda bena kuna. Yandi vo, diambu dia lubokelele, nsuka mvu wau tufweti vota ntinu. Mbanza i bayoka, tala, imeni tungwa, bidimbu bia kintinu biabi bivutukisi. Bwabu, Bakongo babonsono bazolele kintinu, bavana candidature yau kwa mono, mboki, Nsuka mvu, ye beno mfumu za makanda, lusambole ibole, twavwanda va kimosi mu sola ntinu wa mpa, kuna yala Kongo. Bawizana vo mu nsuka mvu. Mfumu zo bavutukisi mavata mau. Yaya Vita Kimpa bu kasala, kutikisi bantu bandi, yandi vo, kidi vo nsololo yakala ya biza, kisombe tuna kota. Ça fait carême ya nene. Carême tuna vanga bilumbu 40. Bankaka si basambilila mu mavata, bankaka mu zimfinda, mu bifulu bia solwa. Yaya Mafuta wasala ku vata, waka wanuna beni. Yandi wasala mu sala twadisi nsiku musu va vata, va Mbanza Kongo. Yaya Vita Kimpa, kabula nkadi bayaya, baba bayenda mu mfinda, kuna vangila carême yau kuna. Makamba mingi na mingi, bakento babakala, bayenda mu mfinda zankaka. Mboki mu ntangu bakala vanganga kisombe kiokio, nsangu zalwaka kwa Père Lorenzo da Lucca. Ah! Mais Vita Kimpa kwa ndaka yele mu mfinda keti sila kisombe kia bilumbu 40. Basala baka masoda ma Lukezo, militaires za portugais. Kuna zie mfinda, mfinda, te kuna ku bakadila. Bazungidi mfinda yo. Bizidi, bakengi yaya Vita Kimpa. Kengi moko ye malu, bo baka bakala yandi bameni vondwa, bavondele babonsono, yandi mosi wasala. Bau vo, tufweti kunata ku divululu, ku lumbu lwa Ndompetelo. Buna vo tini kia ndeke na vava, ka tulendi zieta yandi mu mwini ko. Bamana kumumona mu mwini, ntwenia zandi si zafwema, mvita si yabwa, yandi bana ziona. Kuna bankanga. Bana mona vo bwisi bukiele, baswemi yandi mu mfinda za nene, zakala nti mia nene bonso bwabu. Bana mona vo bwisi buyididi, allez, mu ma, mu ma, mu ma, bazimunina, balweke ku divululu. Père Lorenzo da Lucca wena kuna, Père Bernardo da Gallo wena kuna. Bakubikidi tribunal yawu mu fundisa yaya Vita Kimpa. Vita Kimpa, nsamu wena wa nkufi. Wamana tambudila vo malongi ma walongele mena ma nzimbukusu, ye kamba mbazi kwa bantu vo vutukiseno mu mpelo, twakulemvukila, twakuyambula kwaku, wavutukisa kwaku. Wamana bisa mu vanga dio, vonda tuna kuvonda. Bwe tele, ya Vita Kimpa kavana mvutu ko. Kaketi vana mvutu ko, allez basoda, allez. Bayantika kumbufa. Bufa, bufa, bufa. Mais ya Vita Kimpa meni vimba. Ndumba ya ntoko beni, ndumba ya ntoko beni, yaya Vita Kimpa, ndumba ya ntoko beni, ya bameni vimbisa mu zuba. Bazubidi, ba Père Lorenzo da Lucca weti zube. Zubidi, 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 yandi mosi tumini basoda bazuba. Bavutukidi kiuvu kiau: Vita Kimpa, kiuvu kieto i kiaki. Keti si watambulila mbazi, watelama va ntadisi a nkangu ye kamba vo malongi maku ma luvunu mena? Ye vo bantu bameni tina mu mpelo, kadi bu diaki tuka bonso, bampelo bana bula ngunga ku nzo Nzambi, bantu batanu. Nzo Nzambi zakele kalanga vo 1000 personnes bakotele mu kati, cinq personnes. Bantu ngongo awu. Bantu bameni tina, tambulila vo malongi maku ma luvunu kidi bavutukisa mu mpelo. Ya Vita Kimpa kavana mvutu ko. Bampelo bafwema beni. Bufuku bakala kunsambisanga. Tiya banamika vana. Bikeka biakala vana, biakala yokanga. Nsende zikalanga muna, zuba, menga meti vaika. Ka kuna vana mvutu ko, ya Vita Kimpa kayiti vana mvutu ko. Bazimunina, ya Vita Kimpa watuntuka fioti, ça fait dose ikulumukini, ni kabavana mvutu. Dimbeno mvutu ikabavana, kadi yena mu nkanda wau. Mvutu yoyo yena mu Maniema, kapu kia 47. Maniema, kapu kia 47. Maniema, kapu kia 47. Tini kia 60 nate 69. 60. Tanga. 60. Ni tanga. Donc bazubidi bavana mvutu, bakedi vana ko, bazimuna bawu zole bavana mvutu. Yandi vo, puisque bakamba vo, kakamba vo malongi mandi ma luvunu, ye malongi makedi ka mu mpelo mena, ye bantu bavutusa ku mpelo. Yandi vo, momo mayawa kwa mwela Kongo, i momo yasongele kwa nkangu a Kongo mu malongi mamo. I yandi kibeni mwela Kongo wantuma vo, wenda wasikimisa nkangu. Wenda wazibula nkangu meso. Wenda wabalonga mama ta kusongele. Wenda wavutuka tungisa Mbanza Kongo. Ye engwa kwa ndiona una kolamana lutumu lwalu, kadi lutukidi kwa beto. Mamo ma yalongele, i kieleka kiatukidi kwa mwela Kongo ku masa. I dina, kadi lendi lendakana kwa mono nkutu ko, mu vangisa mo bwabu. Vo i mu diambu dia nzengolo ya lufwa, yena yeno mu mintima, ka ngiena wonga ko. Tambudidi lufwa, diambu dia mpulusu a Kongo dia bakulu bame. Kadi disundidi mbote kwa mono mu fwa, kansi ka mu vova mpova yimosi nkutu ko, yilenda fwasa kisalu kia nene ki yasadidi ku Kongo. Ngieti tambudila mu fwa, ka mu diambu dia masumu mame ko, kadi mamo malwamfundidi mena ma luvunu. Kansi ngieti fwa, kadi lolo i lukanu lwa ntantu miame, mu diambu dia mpulusu a Kongo dia bakulu bame. I nitu ame kaka luna vonda. Kansi mono kibeni, ka luna lenda kumvonda nkutu ko. Kadi Tata Nzambi a Mpungu i mpeve, mono mwana andi mpe ngiena mpeve, ye mpeve yakala, yena ye yina kala. Nitu ame i mvwatu ame kaka, nitu ame ya kinsuni i ntoto wa mpamba. Lulenda yo vonda mpe, ka ngiena yo ngindu nkutu ko. Nitu zankaka za mpila mu mpila zena yame. Nsilulu za Tata Nzambi a Mpungu zena yeto vo, si kabwisa nsi zazo zina zoma Kongo, ye sakumuna bakundi babo ba kanda dia Kongo dia Ntotila mu nza. Bakongo babingi na bingi lwamene vonda mu nsi yayi. Kimvwama kiakingi beni lwamene yiba mu nsi yayi. Mfuka ya nene yena yeno bantadisi a Kongo diadi diafwesi. Diambu dia mbalu za ntima mieno, ye kimfunia kia mavanga meno, lweti tatamana kudikila kizitu kia masumu va ntandu a ntu mieno. Diambu dia masumu momo, Mfumu Nzambi a lunungu una kulubwisa ye kuluvutula ku nima mu nza ya mvimba. Ngieti lo vutukila nkumbu tatu, vo mfuka ya nene yena yeno. Ka luna lemvukulwa nkutu ko, vo ka lufutidi yo ko. Mbwetete ya mbwaki yeti telama ku Asie bwabu. Mbwetete ya nkaka yeti seluka ku Kadialu. Nkosi ya mbakala yeti samba ku Kongo dia Lwangu. Ntangu kwa kanda dieno dia Mputu dina vutuka sa vava ntoto wa veno kwa balungu. Nkumbu a yenge kia Kristu lwanata ku Kongo. Kansi taleno mbutu mia mavanga meno. Bantu babingi bamene kupika ye vonda mu nsi yayi. Moko meno mena mambwaki mu menga ma bantu. Menga makondolo bila. Nitu ame mpe bwabu,